Lamsokpiro haino hai norokno ani kwtal video o. Tabuk hwnkhe chwng nokhorwi tonglai phungni mai twi chalaiwi. Hwnkhe moila bo khibilainai hwnwi nokhor phailaikhe chwng sabi jomu ang khainai tabuk thanglainai super bagano. Hwnkhe super bagano tam khaina thang, puilani simi paithak jora tei chayawi nai tongdi norok ani tinini video. Yango bo moila twijak, yango bo moila twijak. Moila mang se twi berai tonglai sio borok. O mai o satung kwpra bwla se. Ai bongni obo tam thwi prawi thangkha se. Oko atwi ja. Yango hwnkhe thwi pra ma hai, kayango khe bwthai thai tongkha le. Kaham kaham khlaiwi. Satung tungma se. Bendi thalainai. Ha? Aingo tong mole xerox dugan. Aingo tongo. ST corporation bai nangjak. Dere no se bosoi karwi tonglaio aro chwngno phaiman se. Nugui nai lasijak tere oko bike sakao, ei ko bike sakao asugui tonglai sa tere logi cherai bo masa twijak kisa sikla bwla bole hwnkhe lasijak ti khata. Dere ni chana khai lasi tiya tei bosoi karna khe lasijak tiro borok. Dere nongni se bike bosoi kar hwn borok. Ma ma ma, bo jaga. Oh my God. Duita room o da 10,000. Dasrat Bhaban thangwi tonglai chwng tabuk. Sabi song bai tom tom kana rok sudu jala nango. Khali keno wngko ulta, ulta ma kana mang kirijago. Hingke tini khe ang bo borokno joliwi nai ulta kakha. Sujung mankha, sujung mankha hingke bus bunai ang bongno. Eh, omo hai khe stop rok rijak hingke ang selejago. Ang khe ulta se choli ma tong sio na de. Ani camera bo ulta no wngwi tongkha. O camera waisa naisik ang, lama waisa naisik ang, ulta se bokhorok mihimna naio. Bokhorok mani kaham kaham man le tabo. Oh my God. Obo Uma Park se. Uma Park hingke bo nokha aye kisa kheno aro phali phali khe rwchwng. Agi phuru phaio. Amo bo ta hanya phai ba bui nomna nangya bagwi se phailaio. Eh, oro bo borok mang asuko bisir bag oro. Oro bo tam tam jani bo kwtal khe swnamna nai tongkha tabuk. O ma, Swiggy, Zomato rok tamo se bangkha joro. Town hall o tini program tongkha na. Student rok mang chwla se. Bokhorok mihim suko ang bo. Obo wngmani ulta ma kamani. Tei borokno borai chao chwng. ST corporation hablai kena tabuk kisa xerox khlaina bagwi document rok. Dogan se khulokjak sido. Document rok xerox khaibaikha, sir ni dogano xerox khaiya, kwnwi phailaikha tabuk hwnkhe thangwi tonglaio Dasrat Bhavan o. Aswk jora tom tom bai phai oroni simi teisa himwi thang tonglaio. Sokpai laikha tabuk. Dasrat Bhavan o oro bo phailaijokha samung da chano naigena. Tini teisa haino hai nokhor lai tio kha ta. Hapai laijak oro Dasrat Bhavan bisingo tabuk jomo hwnkhe form fill up khai tongo, hwnkhe bini khe to samung chakha, ani khe haino haino samung chaya wng thangsukjokha, oro document pura tubujakya aboni bagwi, hwnkhe bo khe bono hwnkhe class jephuru suru wngo aphuru khlai mano hinwi sao, hwnkhe ba bo pura document tubuya phano aphuru twi phaisinai ta, hwnkhe bono tabuk fill up khai kwlangdi hinwi sao ta. Hai hinwi bo tabuk fill up khai tongo, yang khe rest khai asugwi tongo. Fan sudu se rwjakya oro. Tungphla ma mar wngwi tongkha. Ayango hwnkhe sida hou hou dance class khai tonglaio. Borok kwbangma hwnkhe tini tei program bo tongo oro Dasrat Bhaban hall o. Am bagwi tei kwbangma wngwi tongkha oro bwskango borok. Thangma laikhe na bwswk hingke thanglaisinai. Yangni thangkhai se nogo thangnai ang. Uanajak laha bobo. Sidoro ba hor khe kirma sisang tongna le na. Sido borok mwsalamani khiring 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 mang se khanai tongna. Hai borok omtwi yakongo king ko gugra kani mwsao. Hingke khiring khiring yanda ba ko kham rok tam jani rok twijak. Tini tom tom ulta bangma kakha, thangphuru bo ulta, iko tabuk kiphilwi tongo. Ta kiphil phuru bo ang nang ulta ma kajokha, nongno ang yoklak somoi phaiya no. Nimsagor sokpaikha. Haino hai nokhor laiogo na chwng, ayang o Dasharath Bhavan digi thangwi phaimani onek khona achuk laikha chwng room o, ungko haiphano dress change khailiya, oko ayang dithar naha di pho. Hwnkhe mwkhang khorang sujakya, amtwi khe nomtwi khe taisa nokhorwi hai laijokha, hwnkhe tabuk hwnkhe ayang motor stand ayang digi thanglai khe na Bitu, Bitu kisa haplainai hin tongo. Hwnkhe kaisa o tailor swrwngjaknai, oro kaisa malai naigina hwnwi thanglaina nai tongo. Jomo bai nokhor laikha chwng kwnwi, hwnkhe juju phai tongo Sonda, bo khe drop gate ni phai tongo tabuk, hwnkhe sabikhe thangliya kho. Hwnkhe chwng kwnwi no thanglai tongo motor stand malai lainai Sonda bai khe. Thangnai leugra na nokhor laiokha ang tini para thangnai hin tongmani para o thangliya khwna se thangnai hai mang swngwi tongo ekdin tongkhai ekdin tongjakya hai mang swngwi tongsio oi tamsa obo nukjak jukha ma hambai eko dogo gate soi rwdi ba nokhor laikha. Ang khe ri rok bo tubujakya ba, o dress bai dress bai tei se nokhorwi tongo. Mwkhang sudu se sujakya je phungo nokhormani. Boro sokpaikha sido thaisingo Bortola hin samani bo. Tei sokpaikha na Bortola sokpainai. Swngchi swkang sok tongwi yane. Boni solai. Jujuno naisingma adha ghonta swk hai kanai kha, tei sokpaijakliyo. Gari jam wngwi tongkho bini, yango tamoni kaisa misil choli tongkho, bono naisingwi ler suka. Haikheno sal thang paiju naikha na. Sokpaikha eko, omswk ma naisingkha bono. Heroine ni se phano laikha bo. Oi mehendi o mar khe swijak kaijima kwtal hai khe. Are dati ler suka. Bitu haplai gena tabuk Bitu o. Sokpai laikha Bitu bwskango eko. Ma legra na oro manwi kaham da mano. Naithok naithok rok da phaikha tabuk. Phaijiya balukha bosoro waisa sokpaio oro Bitu o. Hapaikha matro khe saka kai phailaikha chwng. Tola o hwnkhe chwla rok ni mama hwnkhe bo nailiya chwng. Obo khe chwrai rok ni se wngjuka. O chwrai rok bo kaham kaham bwle agini thik oro tei kisa manwi kwbang sokpaikha bwle. He saka thanglainai. Time kom bai aswk kwbang manwi nai manglak hai da na. Wa chwrai marti hwn chosma thubui. Thaisingo ang khe phutla bwsa se hin tong bono siri o kwphai tong hwnkhe ba. Video tabuk manwi kaham kaham sokpaijak phai nai phaibai di norok bo. Kha khaiwi norok bo chajak bai hwnwi nai. Ayang ko kurti bo kaham kaham ayang town bising ni showroom rogo se ulta. Aswk naithok kwrwi kha hai oro tabuk mal kwbangma sokpaijak. Yang nailaima mar wng tonglaiwi ko jar jemne naithokjak lai. Jomo hamjakha po bo. Aina kwrwi. O colour bo naithogo eko colour bo naithokjak ang khe. Obo taisa. Aina eko le tamo aina kwrwi hin sai tong. Eko, eko. Oh, aina. Naigeri. Sabai ni norok bo comment khai ne, tei naithokjak kha. Eko naibai di norok yang ani ungko digi, jomo nukuluk digi. Kaham kaham kurti rok. Naithok naithok tongwi kaing rogo teibo. Bitu o phaibai di. Golbazar digi. Thalaisinai chwng selejak suka ang, oro emni aram nango, borok kom bwla, borok kwrwi. Haino nainani rok hwnkhe biyangjan torok lai wngkha. Haisidi jon kaisa nailai kha borok khe. Ang khe nao berao, nao berao, ati khe mang kai hebi kha. Nao berao khe mang kai hebi kha. Try rok khai naisi tikha ang, hwnkhe bwkha phailiya nanani hwnkhe kai phaikha. Bill khai tonglaio yango hwnkhe, ang khe side khe bachai tongo. A bising bising ang khe chwla rokni yang bising rogo habwi nai tongo. Seler suka tamjani sori bo aram nangya wngkha. Obo naithoka. Camera o hwnkhe aswk sijakya aboni colour, haiphano real o hwnkhe abo ekdom naithokjak ang khai. Haiphano mo chwla rokni si. Komo bai mo same si. Kaham kaham tongo. Phai pai phaibai di chwla rok bo. Bitu o. Bill khai bai kena khoroksa. Paikha nini? Tei khoroksa aro sa basao hwnkhe nini pore se. Basana tongmani aro basao hwnkhe bo. Pailaikha tabuk le nokhor laikha jotono bag kaisa kaisa, ani jotono chikon eko. Ang le kaini se nao hwnkhe eko. O ungko guarder bai ungko wipes nakha ta kaisa. Naiya hin tongmani. Hwnkhe eko pailai suka borok khe. Bag kotorma kotorma tuilaijak. Tabuk hwnkhe biyang thanglainai juju. Company. Khare ako nailaigena hwnkhe. Sakuntala phai sokalaijak tak khe khunjur manwi nai tonglaio, naidi naithok naithok. Tamo nakorok guri laiya kunui phailaiya chwng, bazar kisa haplaikha mochomni haiphano ang video rok aswk khlaijakliya. Hwnkhe je khlaimani khlaikha, hwnkhe tarpore nogo phai mamui rok akorok songlaikha, mui tamo songkha hwnkhe eko phulkobi, akran tei tomato, alu rwui nai mui song pailaijak chwng. Hwnkhe songphuru rogo ang video khaijakliya, belai video logwi thanai hinui hwnkhe tabuk chwng mai chalainani ready wng tonglaikha. Eko yango jomo mai khurui tongo, chwng tabuk mai chalainai. So mai chai pelaikha chwng tabuk hwnkhe mai chaya konui mwkhang rok suya koi paikha tini sapung wngo mwkhang rok sujakliya je nokhor laimani chwng, hwnkhe nokhorwi hapaimani bo haino hai mwkhang suya no atikhe natikhe teisa nokhorwi thangphio hwnkhe ba. Thunani swkang tabuk mwkhang suya koi nakha, hwnkhe chwng tabuk thuchinai. Hwnkhe kwtal video tubui haino hai malai phinai norok bai, yango juju berai phaijak eko. Nokphangjwk, jomo nokphangjwk obo. Hwnkhe jomo khe yango bisna rok buprai tongo. Good night hin sabai chiri kisa han bodol tini. Good night, good night. Hwnkhe kwtal video naising tongdi ani, haino hai malai phinai norok bai. Tini bagwi aswkno hor kaham norok jotono no.